Yoo, egya mɔ ɔ nee ɔmɔ mɔ. Yɛ muala yɛ edwɛkɛ kpalɛ o. Mera Ebi Bokazo mɔɔ le Nana Nwiangboza ye azɛlɛ zo. Bɛdo bɛ nye na bɛnlea debie. Awie plot zo. Ahenle zɔhane ye sua, ndɛtɛlɛ sua ekyi mɔɔ yɛlɛ, mɔɔ le Adazua. Yemɛ, ye plot zo ɛ. Yelua koko wɔ zolɛ. Na ɔyɛ me kɛ yɛdele yɛ mgbanyinli edwɛkɛ kɛ, koko kulo mɛtɛlɛ mɛtɛlɛ nu. Na koko ɛkɛ deɛ mɔ, yeanyɛ mɛtɛlɛ mɛtɛlɛ nu o. Yewɔ yɛ boka zo. Bɛmaa yɛnlea kɛ koko ne yɛ duhu duhu bie. Bɛnlea koko ne zolɛ mɔɔ yezo. Ao, atwɛ Nzema. Bɛnlea, bie noko abɔ ndotolɛ kɛnlɛma. Koko o. Ao, Nzema, yɛlɛ debie o. Na nwane yɛɛ agyinla yeamaa Nzema ayɛ boɛ ava maa yɛ muala kɔsɔɔti a? Adiema, to nye nea ɛ. Koko ne ɛyɛ kɛnlɛma zɛ la. Awie azɛlɛ zo o. Mɔɔ de alua koko ekyi. Nea, bɛnlea kɛ bɔ ndotolɛ ngɛnlɛma bie ɛ. Bɛ diema nrenya Abaku a ɛlɛtendɛ la. Mera Ghana Nzema mɔɔ le Ebi Bokazo, nrenya Nwiangboza mɔɔ le Nana Nwiangboza sua zo, ye azɛlɛ nea ɛ. Koko ne yɛ duhu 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 zɛ. Me diema, noko akee Nzema mgbanyima ne mɔ bie se nzɔne? Bɛdeɛ mɔ, bɛmaa petroleum hub, bɛtɔne azɛlɛ ne, bɛava bɛamaa Akyemma ɔ nee alɔfolɛ bie na bɛayɛ nzɔne, bɛazɛkye Nzema azɛlɛ. Nzema azɛlɛ mɔɔ Nrelenza bɔfolɛ ka kɛ fertile. Yɛlɛ fertile land mɔɔ kola yɛ ninyɛne dɔɔnwo ɔfa ɔmaa yɛ. Me diema nrenya mɔɔ ɛlɛnea me, melua ye koko ne abo o. Yeka ɔ nee koko ɛyɛ avule totohyia o. Noko to nye nea ɛ. Koko ne nyɛmua ne yɛ duhu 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 zɛ. Koko aleɛ ne mɔ bie yɛ zɛ ne wɔ zolɛ. Adiema, ɔmaa nea debie. Nea debie, ɔyɛ ahomeka kɛkɛ. Noko akee mgbanyima azɛlɛ a. Saa ɛ nee kwasea kyɛ esikyilɛ a, anee ɔsɛ kɛ ɛtu ngyenle ɛmaa ye. Ɔsiane ti a le kɛ ɔ ti ne ɛnle mmoa ye. Na saa yɛ muala kɔsɔɔti yɛ ti di aboa, aboa yɛ. Kɛ Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa a, ame deɛ medie medi kɛ Nzema azɛlɛ ne, yɛbahɔ yɛava yɛayɛ debie totohyia. Adiema, nea me, kɛ koko ne abɔ ndotolɛ ye. Nea, kɛ ɛvevi amaa le ye, ɔyɛ ahomeka kɛkɛ. Koko ɛkɛ mɔɔ ɛvevi amaa le la, saa yɛ muala kɔsɔɔti yɛyɛ adwenle ko na yɛse kɛ yɛmaa Nzema azɛlɛ ne ayɛ koko ngome. Mie mvea nyɛngela me se kɛ bie mɔ mie mɔ ɛlɛkpondɛ la a, me diema, Nzema ɔbaboa yɛ. Adiema, to nye nea ɛ. Koko yɛ ɛhye o. Ao, boka zo bɔbɔ ɛhye o. Na kɛ ɔka yɛ aza nu, ɔyɛ me kɛ bɛse koko kulo mɛtɛlɛ mɛtɛlɛ nu. Noko koko ɛkɛ deɛ mɔ tɛ mɛtɛlɛ mɛtɛlɛ nu koko o. Yewɔ yɛ koko mɔɔ ɔgyi boka zo. Ɛhye kile kɛ Nzema azɛlɛ, yɛlɛ debie kpalɛ. Nzema azɛlɛ le azɛlɛ bie mɔɔ nɔhalɛ ɔkɛyɛ kɛnlɛma, ɔkɛva ɔkɛmaa yɛ muala kɔsɔɔti. Ɔti adiema, fa wɔ adwenle nee wɔ nimdeɛ nee wɔ nrɛlɛbɛ amuala kɔsɔɔti fa boa Tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Maa Nzema ne ɛyɛ boɛ maa yɛ muala kɔsɔɔti. Na Nzema ne le wɔ deɛ, ɔle me deɛ. Bie mɔ se bɛkpondɛ Abaku, Abaku ɛra Ghana Nzema. Yemɛ, yemɔ a melɛpɛ koko meava meahile bɛ la. Awie sua zo. Ao, awie azɛlɛ zo. Adiema, awie azɛlɛ zo, nea ye kɛnlɛma. Ao, nrɛlɛbɛvolɛma wɔ nienwu? Nrɛlɛbɛvolɛma hɔ afea. Mese nrɛlɛbɛvolɛma kɔsɔɔti kɛ bɛbɔ mɔdenle na bɛvinde na bɛanlea debie. Ɔsiane ti a le kɛ Nzema ye azɛlɛ ne sonle bolɛ fa maa yɛ. Ɛhye ati a mgbanyima ne mɔ bie mɔɔ bɛle Nzande nee Akyem amuala kɔsɔɔti ɛbɔ bɛ adwenle kpɔkɛ kɛ bɛdie Nzema azɛlɛ ne na bɛava bɛayɛ debie mɔɔ bɛkulo a. Na Tumivolɛ Kaku Aka ɛgyinla kɛ ɔnkponle zo. Noko akee, Anɔkyi nee ɔ sa zo nee Adoabo amahenle, bɛse bɛdeɛ mɔ bɛdie bɛ bɛ sa amunwiɔ, bɛava Nzema azɛlɛ ne. Ɔsiane ti a le kɛ bɛ azua nee bɛ debie biala bɛzi bɛmaa bɛ wɔ Ngɛnla. Ɛhye maa na saa edwɛkɛ bie bɔbɔ a, awie ɛnvu bɛ. Anee bɛmaa bɛ nwo zo a, anee Ngɛnla ne anu ɛ. Adiema, to nye na nea anwuma yɛ. Kɛ adiema nrenya Abaku sɛlɛ, ɔmaa nea koko ne mɔɔ yɛ ngɛnlɛma, mɔɔ bie bobolo mɔɔ bɛwɔ zo. Tɛ mɛtɛlɛ mɛtɛlɛ nu o, tɛ aza nu o, na mmom awie plot zo. Me diema nrenya mɔɔ ɛlɛnea me, me diema nrenya mɔɔ ɛlɛtie me, ɔyɛ ahomeka. Nyilalɛ ɛha Tumivolɛ Awulae Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa. Ɔyila ye, na ɔyila ye kɔsɛɛ. Awie azɛlɛ zo, ye sua mɔɔ yezi la ye, ndɛtɛlɛ sua o mɔɔ yezi la ye. Ɔde maa plot zo, amaa yɛ ɛhye, amaa awie anza yeanlie azɛlɛ ne. Bɛnlea avoka, avoka o, bɛnlea kɛzi mɔɔ ɔdaye noko ye zo mɔɔ wɔ zo a. Bɛnlea akutue, akutue ɛhye o, me diema, akutue ye, yezo yeyɛ kɛnlɛma bɔkɔɔ. Bɛnlea koko, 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 koko. Koko bɔbɔ yɛɛ atɛmɔ bo la, ɔyɛ ahomeka. Bɛnlea, yebɔ ndotolo. Eza ko bɛ sua ne, kɛ bɛbobɔ bie bɛgua ɛkɛ. Kɛ ye bolɔgo mɔɔ yepɛ yegua ɛkɛ mɔɔ fa yeazi ye sua la. Ɔmaa to nye nea, tɛmdɛm yɛɛ mesa. Bɛse, maa nye nwu ye la, yemɔ yɛɛ ɔdi nwolɛ adanzeɛ a. Ɔti melɛfa meahile wɔ, ɛdo bɔ mɔdenle nea. Eza ahenle zɔhane eza yɛ tunli mɔɔ si yɛ amuala ne anu anzɛɛ mgbɔleke ne anu a. Adiema, awie azɛlɛ zo o. To nye nea ye, ɔyɛ ahomeka kɛkɛ. Nyilalɛ ɛha Nzema azɛlɛ menle mɔɔ le Tumivolɛ Awulae Kaku Aka. Eza nea koko ye ɛkɛ. Koko ye ɛkɛ eza yɛ kɛnlɛma, yɛ kɛnlɛma. Nea, different colors all together. Yɛɛ Nyamenle mo. Nyilalɛ ɛha Nzema azɛlɛ. Na Ɛdɛnkɛma Nyamenle ɛyila Nzema, na ɔyila ye azɛlɛ ne bɔkɔɔ. Adiema nrenya Abaku se ɔbava ye azie ɛke. Na eza noko ɔtɛbɔ zo, video ne ɛbanyia dɔɔnwo. Yɛda Nyamenle ase. Nzema koyɛlɛ, nyilalɛ ɛha bɛ, nyilalɛ ɛha bɛ. Yɛmmesia zɔ a.